Ramban kathā lek lem them ni jang. Akharang rana masi jin thai ka. Masi jin thai ka va diamond ji khi on ra. Chieina akharang ra jina kathā shijin lek le ju a ti chur. Shiwam lak e. Ai chāda shijin chā ka phai ra ko. Ka ve, talent ji hak line le au ki da. Thāda shiwam mai ki jin. Ji ba nathumli aji hi Somdalnao himang hili expose sāda lei. Hakmei khar ji, nathumli chuimei khar ji li khuiwui khavai sāda lei. Chieina asam i khunung shong ji nathum zingkum khi kaping ji. Kha kapimilu. Aji i hili rao ra ji hili. I thakmeida rāzang ki ji, ngashun chongla program hi rāzang ki da kasāna. Kaji pao angatak le kashi kathāda manganao khi kapingai kahaili. Kaji ithumwui otpam hi angatak. Yang. Ithumwui main masāpaimana. Ithumwui angatak. Yang. Angatak li zangra, kala ithumwui ot hi khikhala jiakha, ot sā, program sāda sāda laga program kupai di yarui chayang kahai chili hokhui. So, ya. Kala program ji haophok sai chili mashungnarang chieina, mahaophokpairangna ji, mi makachip rang chili, kashi kazang sā. Phat phat angatak li jang, thāda. Ta Honsanpi Long. Ithumwui arui hili athang issue wui speaker khanina la sāmi, athumbing jilo, angatak mi sir ji ji. Angatak mi hi samphak shilak e. Kala ithum hi thāda angatak li zangzatlaga, shim ithum, i hi mi kachungli thāda, bo thāda, mangasak khi sālaga, i mangapai malei. Chieina ina khamang hi Honsanpi mangli mangakhangai. Lo Honsanpi makharā ji. Ya, ina ili preinao khangateibing chili rāzangda khalei shanao long jina mangaranu, ina Honsanpili mangaru. Ta. Mathang eina mangarok se. Ta. Chithāda kharā sāna kaji hi marāthura, da i hi chākha mamangarkhuimara da phaning sā jina, kha aji hi nathumwui ningai hi theilaga, iya, thāda, khamorli makhamaningna wuklungli va ringphāna da khaleina hi. Chieina ishāvana thāda, kaora chieina, i hi zatura kaja atam chili. Makaphāna shekhutkahai. Aruithot hi, aruithot makaphā mang te, jang. Khokzā vāyanglu, visionary bingli vālu, khikha vālu. Nali vākha vā katongkha, makatharna sāzaira nali. Arabli kaphungra nali, laga. Ai nali makatharna sāzaira laga. Na chili phungla, nali makatharna sāzaira laga. Katharna sāzaira ji khipāli mang me tumli. Chieina ngathor chi kaora chili, i hi hili kālaga, hithāda lumlao lum ringphā lumra kaji eina, i thakda zatra da phaning sā jina. Chili ishāva hi, iwui thakda zatra kaji eina, iwui ngarān nge han hāngzat, chi thakda hāngmihaoga da sā jiva. Yāmguili thingnā rahā, han ara hāngkhui chili thingnā rahā kateokha sangmiga da zangkhui chili. Hiwui shanao longwui meeting hiwui vang phaningla ishāvana kato chi chi win zangphākhuilaga ngasam shok jiva. Makaphā jina. Ishāvawui mangā jangna thing rik hai sālamo. Thing chili ngatākhuida. Hi ashi kaptākahai. Chieina ishāvawui khamā chi khikha chi ngahā zat khikha sāzatlaga. Chieina chithāda atam hi rākhuihao. Hui chieina ara chi kupshailaga zattu sā kajiva, Bolero wui akapa katak, tate. Ta makaphā hi, ta, hi, ta, kahaina hi. Mayarva hi, malung mazanglākla, gaharva hi, malung mazanglākla, ara, khangpak vang, sonawui shimkhur, khangpak chieina va, "Oh, chu, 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 mangphāmeisa, mangphāmeisa." Chailaga, ara chaplaga, ara, achak chi yupta shimānkahaina arava. Chipi khunuk eina rā, awui ninglila chipi mangāna rāra kaji hi ala mashitsangla. Thāda, khunuk eina rāphalungra kaji hi. Ala, thāda, phaningda khalei da, chieina, oi thāda zatlaga, hei thāda yang, laga hei thāda yang, ngacheelāk eina zatda khalei, a hi khunruk eina, kachungkha eina rāngaphi nikhala kaji, lungkuing herani kathing rāngaphi nikhala kaji, thāda kapai ung, kapai unglaga, thāda zat chi. Kaja thāda tangkhamang chili thāda zang chieina, thāda ngacheena zatda khalei da va. Zang kaji va. Leivatnao chili awui slipper, awui slipper la maningla size kahak sangsālui chi mo. Chieina zang chi leivatnao chili zang chi va. Leivat chili pet da zangnai sang chi. Khangka kaji va. Slipper khunruk shong sāngna tāhaida thet da. Da thang kaji turu tro ba ka akhongli makuinai nai thet da tang chi. Aha. Awui ningli makaphāna sāzālāk hairali. Makaphāna singzili chak kang chida zatda khalei, yang. Turu tropnao kathā makuinainao nili akhongli thet da, makaphāna singzi kahaina da, thiva kahaina da. Ara, ithum hi, chipee li ngacheena da okthui kahai de, ithum. Ithum atam hi. Khang, thāda, ithumwui khangachee ara hi, onphak kahaina, thotting che tara. Khare, oda, ara kazingramlila, kharelaga salvation hi, huikhami masamphang kha va, na hi kazingramli mazangpai. Ara va chi, chimang maning churi tara. Zanglaga, gahara pa chi zanglaga, kazingram zanglaga, khamong zang, kazingraona. Yang, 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 yang. Zangkhomang jo. Ai, kaji zangkhomang ka Sunday school li mi prize khuida lei de. Okay. Ngalānaoli khikha li, yarong ngalānaoli khikha shungshaila jo. Aiya, chi kaphaning maphaning vālu. Chieina kazingrao china, thākha phone masing, ja, sing ja, meifa zanglu. Ara phone kasingla meifa zangpamda lei de. Chiva phone pa china chak shim ningla, ka phone chi singkha chu kakapi kakhayang chi, chinala meifa zangkharat. Cha, hing jaila apāng khangkalo. I phone singlaga, i hili zatda leilaga mina sākharā atam tharan, "Oh, iya chishong tired de," da mahānglākrang kaji. Hāngkahai mi leikha apāng khangkahaila. Ithumwui phone sing eina thāda khikha makhaningnao chieina thāda kapi khayang kahai kaji tākha leikahai da hi. Chiwui eina thāla agahara na, agahara na phone sākapamli, ara mi hi phone sāhai kaning mong sārao mo. Mi preikhana ning mathang rokao da rokhamra da la chi. Chieina agahara na phone sāda da kapam da la maningma. Apreiva ung chi khunuk eina ungyang kajiva. Ringphālāk eina ung chi apreiva chi unglaga agarali ungthei rao da chipee ngathānda da kameo zanglaga ningai de hāngngai no. Wai da pamsā chi. Laga ani lang mi la. Laga da, jang. Chieina apreivana khi phaning, apreivana, i makapamli ngalānaoli khararchan sāpamhai. Hikathā khipālākla nganākhuilāk eina da window shong kateokha nganaimeida shongkhui unglaga da ungyanglu chi. Hithāda pamsā chi, agahara pa chi. He shong the. Thākha apreivana khi phaningmara. Oh. Phone sāngasakda akhana sākahaina hi. Nganaimeida ungyanglu chi. Chida malungvātna hai. Kha apreiva chi thangmeilāk chida. Khutak chili ana agarali. Chi! Khipāli sākapam? Da mariyao khami. Ara ma phazao hanshai phalāk eina hāngdailaga. Phazao rei chili. Phone sāva. Chili kahaina mong e. Athang chi khipāli khalei. Khi, khi. Phone kasā chi. Kachili phone sā chi. Athangwui chi. Awui ningli athang ngalānaoli phone sāi kaji mang thang rinda. Kachila na va. Tangkhul preinaobing hila temper pa nila. Athangwui chi. Ai na. Akhana kakhaina. Agahara pa akhana muihaida harhaina akhana kakhaina. Laga akhana thāda muihai thāda akhana thāda khaina. Apreivana hi harhai phone thāda thei kharā no ana. Chibi zangkahai vāra hi. Yang. Ta mi hi, ning mathang rong kha va ta har har la phone ta ta theira. Yang. Chi preikhaniu, aniu khangkum chi va ta ta. Ara, masāpaimana ta ta nao leidang kum pam, kum chi pam. Preikha ningsā lungkui khang thāda kapam. Chi ringshikmei makha. Chieina yangchakchaklaga, aja hi rāda khalei hi. Iva, madam la hāng, ili phone sāra, madam, eina, I was, she was secretary da. Ili phone sā chi. Chieina, nashiwui hi program ni, ai, preinao mang chi, i rāla makānna i jai te. Hoi, ngalānaola matik chāda rāki jina. Da hāng chi te. Chieina aja hi thāda, iwui ningli ngalānaopali phākharā lam ningla, iwui ningli phaningla. Oh. Nana ngalā khuira jikha, anaoli mayanglu. Avabingli vāyangfulu. Ta Tangkhul chithālei jida, chieina avabing yangra da khanāna ya ja. Ishāva eina ishāvā hi tui yang eina ngaphat kahaina. Ichang, ishāva hi tui hi, akhanai phat mashākhuila matuihaora kaji pana khare nak re nak ji wo. Yang, chieina ishāvāna, nana ojā sāngainai. Miwui kahāng chi kasā khanganākhuilaga phap makatā leila, chili mathang chili ngacham sangnaolu. Mi mahāngkuprang kha nana vāthatkhuilaga nana ojā sākhangaina hina. Thāda chieina chi hāngroklaga, ani ngayat ngayatlaga, ngashun longpong da khangayat. Ngazin chong ara thāda chieina ishāvāla, ani chi malung vānolu, ishāvāla yāmkui chang, ishāvāla pama. Pung 3 thāda chieina chāmong sā chi. Ngazin kachida chā khamangna pung 3, hithā mati kathāwuili. Ara chithang wan chi, ani kharāra da, ishāvāla maho, ishāvāli chāmong sādala mahongai tu. Aniwuili ara malung khavāt china. Kathālala, mahongailala, thāda pam pamlaga, akhara sāo, apreiva sāo da lumshan jira taola. Ishiwui kitchen chi thāda kachui china, azing chili yāmkui lei chi. Ishāvāli ishāvāna haora chāmang haosa da haora jilaga, athang ana kharar kahai tui chi phaninglaga hanthuiki sā. Kathālala hanthuiki sā chili, ya thālala na prei, na kharan da ngareiung. Yang. Chieina upa an lemda ishāvāna vālaga, window li thāda vālaga, student chāmang haosa. Ishāvāna ishāvāli student chāmang haosa. Ishāvāna ishāvāli student na ora jiki phaningla. Ishāvāla ngaknai da, oh, shokra da lei ojā. Thāda preikharwui alunglila chang, in jen in khangna. Preikharwui alunglila thāda ngasang sā chang, serious sāna lam jipaimana relationship li. Chieina, ili ina khang, ina camp vāra, camp vālaga, iwui khangasobing khikhabingliva, yaron ngalāwuili session ni sangmihao, sangmihao ji. Laga ili preikharwuili sangmihao. Chieina, yang la lam khuirang. Laga preikhaniwui relationship wui khikha hili, ina khitam seu kida ili hili asang ai, asang ai. Iwui ningli sā bichar sā jina. Kachida sangching jina. Chieina, ina camp vā jida preikharwui hili makazang malei. Chieina, iwui ningli phaning, oh, ina Bangalore li pamda leilaga, iwui khongnaibing khikhabing chili, khongnai mati lei, jide marnaola zangki. Preikhar chibingwui khangamu chi kapai makni. Laga, khongnai sāsao da marāsā masāpaila, chu bichar sāmi kapam chi. Chili sam experience matik chāda samphang sā chi chi. Chieina, Varivarana va ili chili, preikhar khangamawui, khongnai chili va haikahai chi, akhama hili preikharwui counseling khikha li zangra jiva, training pamlu mo. Thāda prepare sāsāra jina, chieina mikumo hi. Thāda chieina, aja ithum hili leida khalei hili, oi chāwui ot ngarut hi, thāda leida khalei hili, hi iwui mi jil ka, hi iwuina, ina sākharan, Varivarana nali, akhamawui ot chiwui vang, darkar chiwui vang, maram chiwui vang, thangrān, ila maphingsāmana, preikharwuili thangrān sāra kaji. Laga rāli thāda, yolaga, ngalā makhuitheili, achon thangla camp vāhaida, finding life partner wuili topic vāmiluihai. Ili. I masāmpha khuitheila pamlei, ka ili pa. Chiwui vāsangluihaida ra. Chieina ina kathāda tamsei usi to, da phaning chiakha. Ili ningli sak, ithumwui kasā khavaila, phat phat phaningkhuingasak wo, chang. Ili sak, tam, ili matuinei. Football coach, football mayaotheila coach kasāna matheilāk mala. Da ili matuinei. Oh, I see, I see, I see. Chiwui eina chithā chila da, haophokmanlaga rā da, yaron ngalāwui khikha wuilila. Ipāna maphākhuithei sālala, "Chithāda sālu!" Chi sāda da hāngzatda khalei da rā hi. Da, ithumwui mirinli thāda Varivarana ngarānda khalei hi, ngakhai khangaiye. Chieina ithum aja i hi, i le, hithāda zāra da maphaningnei. I hi, hikathāwui apong hi, lumkhalaoli thāda sāza. I hi masāluimara da, ina Bangalore li, ina matheingasaklākluimara da, ina iwui hi ngathumkahaide. Masāluimara jikahainei ina. Kha Bangalore li ithum Tangkhulnaobing chi picnic vākaji eina. Malumlaolākthu, lumlaongainalaga malum, thānkhavai mi mareila pam chieina. Chili shoksā, shokthānlui ji. Horsakta. Chi thui shok, thui, thuithān ji. Thānkhokhaida. Chiwui eina thuiphung chi, aja rāshungda mapanlākla da rāshungda lei. Da, ishi hi, arui hi, ngayā shong program hi, kachungkha leife, kaja, huida huihaola ithumla je, pisangsei jaoda, niaung lang pamao jikahainei. Chieina, arui ina hiwui serial number 5 marāchaoranglaga, nathumli ina akha hāngngai chang. Ngalānaobing, aja hili, preinaobing vāthaolu. Athumva kupkahainei, ngachangkahainei athumva ra. Athumva chithākahai awon, chang, talent ngathānkahai. Ya, athumwui, ha? Talent pārkahaina ra. Athumwui chili talent shoksāda khaleibing chi. Talent show chieina, ina, preinaobingna sā, preinao akha sādala, preinao sāi sālala, hithāpaife. Da mi, yo, pa, ithumva preinao sāi kakhayā masāpailuini yala chieina. Honda hiya, da, phaningkhuiki kaji talent rāsālu jiakha, da hāngkahai tarā rāsā pamdete. Ya, laga shichinna mashichinra, laga nali ti, nava talent na da chi sādalei, laga machi sālu jiakha, hoi, preiva chang khana chi khayāke. Chi mazatda. Chieina ina rāsāngasakngaiva, khanuithotbingnala yanglaga, preinao sālala, khararnao sālala, aita sālala, hina ringdalei, hithāda sātheidalei, kajipa chiwui, chi sāngasakngai da inava. Ai, lumlao chieina lumlao khana, kachikathāla da, ringngasakngai da, chang. Chieina, athumwui china case ngateiye. Chieina ina athumliva, chaka, arui ngayā hi mahāngmara, kha hili ngalānaobing, chang, thui, khanuithotbing, nathumli, nathum shing, nathum hi empowerment, women empowerment, ba, neili, tai, chikathāwui hi sālaga, mamangmano. Phap makatane. Anava Ali Khachipatne. Aming chi holi? Ha? Thocheila. Thochuila. Mo. Thocheila. Chi amingla chimang chi Tangkhulli. Thocheila. Ana phap matāchina wo. Chang. Davidna. Bible li kapikahai chili Davidwui, khararchan phokaphāwui, Davidwui phokaphāwui, Jacobwui kakapi kakhayangwui kakapibing chili. Athumna, hi, Davidna. Iwui phokaphā hi maram hithāda Bible li kapila yarui katongli pāsāla kashao kajikla kajinda da. Ana mamalungvātmane. Kala chi, kapikahai chi, writer pa chinala David yan kakharing kavang eina, kapikahai lam ning. Kachiwui chieina khararchan tamkhuilaga phākhamei tamkhuikapai, yaruina tamkhuikapai khalei vang eina, Davidwui phokaphā khararchan kapikahai. Thotcheilawui khararchan ina kahāng chi, ava yonda khuihaida chi. Inava, chili tamkhuikapai lei, na hi textbookne. Okathuili rālaga, mi akhawui eina tamkhuikapai maningla, thāda khikha makhalei, awui eina nil. Khamathāla zakashila khikhala matamkapai. Thāda simple sāna rāokthuila rāthikahai. Chikathāna chungde. Kachinglo. Thotcheila long. Tamkhuikapai mang eina. Akui du akhamei tāshungda grammar mang eina apap takle. Pailaga. Thāda hi. Ithumwui vang Tangkhulwui vang sokmi. Aja hi Honsanphi maleisālala. Aja hi nana rāngarummi takle hi. Ningyāng naiye, chieina na hi sponsor samphanghaire. Nawui number chi kapisang mihaolo iwuili, thākha atam atamli program zatki kaji rāra ini. Aphung chili iramna sponsor sāhao, sāhaokai. Thāda nana mihaolo ali, iramna sponsor sāhao. Thotcheina shongkha kāmiranu. Thotcheilana mangā hili khakāmiranu. Pakmina presentation mingaida khaleine. Iniwui phaningungkhavai sāli hina. Kha Tangkhul shanaobing. Tui hina thotcheili kachonvaime kaji hi, hili tanglo, akha ramung paipaimilo ko. Nathumwui khamor hi phatphat vāshungchāngla ko. Yang. Khāmise, khāmise. Ai, ina vao kachangki jine. Ara, amei train chi aniwui Thotcheilana zangmiranu. Iva, hi samphangra da maphaningsālaumane. Angshun, preinao kathum iwuili rālaga, amei Pakmina ningshothui haolo. Aadhaar card khalei leili nali hongsaklo, ina seihā sāmihaoke da, abu akhada seihā sāmi jitla. Ningshinaire. Thāda chi, thāda Tangkhulli issue association member kathar samphang hi thāda ringphālāke. Jokes kasā hi, thāda yarui mangāli thāda jokes kasā hi, hi ithumwui Tangkhulliva, mayarnaobing mangna sā, hi shanaova masāpaimane. Kajiwui akha leide. Chieina shanaona thāda kasā hi pāng maleimane. Kha ajawuili, ajawui hili ninghaklāk eina, shanao shong eina, shanaobingna hiwui hili, shanaobingna ithumna hi sāshapa, mayarnao mang sāshapla, hi apong kachungkha eina ningkakahai kachungkha lei. Kha hiwui maram hiliva, aja rāshungda, Tangkhulwui shanaobing silent eina rāshunglaga, aja hili. Thotchei eina Honsanphina rānganingshok hi. Kala Tangkhulwui shanao longwui alungli mi nganingkhani samphang hi. Ningyānglāke. Ara ithum program vātlāklu chatra. Thāda hi ningkhak, ningkhak otne. Ya, kaikhava hi ithum shanaona masāpaimane thāda. Ringkaphā chili thāda sā, nali mikahai talent chiva thāda yaruili, thāda kasing chili hi iwui vang teonao, iwui vang shanao kasā thāda, mayarnao kasā thāda iva hi hi kaji maningmana. Nali mikahai chi thāda chak eina, tharchā eina, Varewui ming tengtekhavai, sing, lungkhalao chieina ngasoda, Varewui ming tengtekle kava. Thāda, nawui chi honest sālākkahai talent sāra chang. Chieina chi ithum thālāk eina singpai sāse. Ringphālāke thāda samphang hi. Chithākhava thāda rak teo serious masāmana je. Sāka analo. Sāka inga. Ai, ithum maning thengrok sāra jidala. Kha ala khaman, man ngaina khi kasā sāla yāngra ji. Ala ngalānao sāhaoda makeup sākhari haoda hili kathi kharing manzipam kha awui mascara, kajal, khikha. Chibing chi thāda tektor, ai, paishine da ala kala kata. Ya? Ala chara shong na, pan ko an chi khoshok pam de. Taru jang ngalānaobing chi, ngalānao khipā ta. Ya, u, da kachap muk ma, kachili vālo. U, da kachap muk ma pam ne. Are ta vālaga apong, ta kachili sāda apang nao kafulaga. Chapngai khi sā kaji kha ta. Chara chi kaoshok hailaga kathānda hai. Chikathā mang na hi. Preinaobing hi, akhara hi chāmmanglāk jidala. Akharawui chāmkhamang hi paimang hi. La chāmmangai kha katongkha malai hai. Khop malai hai. Laga ngathor thui chieina ipreiva ili zatla mahāngmimane. Kajiwui complain hi, zāda zāchingra, laga ngathor thui kha ili zat mi zan. Chieina apreiva thangkhamei chi. Ithum Tangkhulnaobing hi, chithāki chi. Apreiva thangkhamei chi. Ashiwui kitchen wui tanglen chili record akha vāhai ja. Laga akhara chi maliplāk eina ungsāla phāzaora jiakha shoisā. Nana phāzaora jiakha shoisā, shoisā. Taka chi phāzaora da akharana shoisā. Chiliva malip leo kida phamdala, chieina shoisā. Then akha maningting chieina, ili zatla da ma, mahāngmi chi. Hi aya shoisā kahai hi ja. Oh. Akhara ma, iva akhara hi kapāna, ta, khamang zan hi ta, sāsāla. Chikathā samphang sālapai mirinli. Kathāla hikathālila, kathāda deal sāra, kathāda handle sāra kajila, theiphalungki jine. Chieina chikathā chi malai kazābing khikhabing, akharabing malipai kazāda, road marat pambing chiliva. Record la maintain sāki. Hikathā hi atam hi ara, khangachei atam hi, hithāda rākhaida lei jang. Miva, kachungkha hi, agarali makhuiwui kajiwui khararchan masālākmara Tangkhulli. Mathā. Apreivali makhuiwui kaji mang shāra nathumla. Thangkhani da nathum Tangkhulwui chānjamli, agarali makhuiwui kajiwui hi mapan. Panki jine, nathumla. Chiwui eina dala, agarali makhui chieina agarapa hi thangkhamei sāra da. Apreiva kahāng khila makhuila. Ana sāki kaji sāra da decision ana. Ngayā shong u machukthai, laga machuk hithāda sāra, thāda sāra, thāda masāra laga. Apreivali khuiwui sāra da. Chi machukthai, laga akham ngathor kazing thang chieina apreivana. Chithālo, chithālo, jiakha, da horchak sā. Ngayāva machukthai. Langthor apreivana, chithālo, chithālo, jiakha, chi horchak. Khuchan chekli vālaga. Chi ama sāpaimara. Taja. Chi shikachin mong hi. Tui pet kapam chi namning ne chi da. Timing theilo. Khuli thāda pamser, chānchek leida pamser chieina. Ashiwui Assembly Speaker pa china. Ara, hithāda yangvālaga, yaronnaobing thāda kha khangnui thon, chibing yangvālaga. Atam hi huihaira chieina khanao sāda khangahotna, nathumwui eina, kachikathāna agenda sangngai kha, arui hāngmipaira, chieina ningkalaga, thuipop akha, thāda, gaharnao, zingkum 55 kathāva akha, chang, china thuilaga, ana thuilaga, yarui hong reunglaga, chiva yanglaga kha khararnaoli sanghaolu. Awunili agenda hi, mikumo program na da khuidala. Then, agenda sangngaibing leikha rāsangmino je. Ai chi yangkha khararnaola sanghaolo. Agenda akhava china ana rālaga awui hi khilākla kaji teokha rāhāngmihaolo je. Tung tungai le, thangmei rek sen pulpit shong thāda, ya kalaga. Iramli nishapan masāpailāk. Yaruina va, nishapan hi sāphalungra kaji hi hāngningai da kapana. Iramli nishapan masāpailāk. Cham yorungra. Tai ithumna, hithāda khangachei hi, ka ayur, dai da zata kadi ithumna, rijang. Aruiwui chili, yaruina objection leikahaina. Arui serial number 4 wui laa kasā chili objection leikahaina. Kaja ashi instrument sing hi, kahaina. Instrument singla khangateiva masingmana, ashiva sing hi. Jikahaina. Kha arui ithum hili mangāli kapambingna mathālāk eina yangchieina. Instrument maningla. Hishong rākhamayar thuipapa chi. Awui aha akhuli masi shoksāsā. Chieina yarui khanganāpāli sipu thāda theihao. Ana khakha suikhuiakha, fit, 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 fit. Kha yarui phap mataungailu. Thāda ana athang nathumli lumlaomihaoda nathumli yanglaga, ala laa kasā chi, thāda ningai chi kha ningla vālaga. Thāda khakha sui chili kha ana maniki sāda kha masi rāzang, jihor shok kisa. Da, chili thāda kashok kazang chili da kha, akhon khangachei kharāmei. Ila ringphālāka. I ara shongmang ningai chi phalung china. Kaje meirung chili yanglaga iwui amai hi ngaruiva, khikha thāsai. Chieina mipāna phap tāya, kachi pāna, kachi pākhala phap matāya. Yang. Hila ina kachāng mati, kasā themshai tu chieina hithā kaji. Da chieina, da, meirung anglem thāli pakmang ningai ni. Aja hi Somdalli rākazang hi, Somdalli rākazang hina khare. Avā khararli hili ungra kajili ibobingna makāngasakthu. Ina hili ungra kajili ishāvāna mamayāthu. Ishāvā chieina nathumva ishāvā di phungderte. Ishāvā. Ina ungngaina kajina, kha ishāvā planli mazang. Chieina ina ungngai manglala, ina maungpaila. Ishāvā program leila. Kha aja hi ina ungtāda lei, ishāvā program li ungtāno. Chieina aja hi khorchak kahaina atam hi. Kala hi, hithāda unglo atam hili, tarik kayākhali hiwui kazip hili hithāda ungzangra, kala hili thāda ungzangkha chili, ringkaphāla ringphāra, atheila matheira kajiwui program set sāsā kahai, okathui masomranglaga ithum hi, thāda kazipra kaji hāngkahai te. Arui Chingjaroi pāshina chili sākahai chi, Christmas le, so, so. Ya, ya. Ithum khi phap tāda. Phap makatāda, kha, kathuka kakhalatva leishilākte. Ithum Jordan kongkānda, yang, ungkazip thang on. Shitkasangbing eina ngor kasābing ngateingasakhaora. Kajiwui. Leishilākte. Chieina chili khanuli, Christmas, da kasā chi. Kazingraobingna ngateichaora, ngateichaora. Kajiwui yang. Da, ithumwuili shokda khalei hi, da, accident ni, da, ningkhan eina, da, shokngasak, oh, ningshi, mavai. Somdal hiri kha hi, khu hiri kha hili. Ina stand pokha table stool naokha khuirākhami chi. Ya ilo, kathā jikla kajinda, laga chili mi shonshon long leida lei. Athum laa kasābing hithā haichālākte. Kathāda hithāda mahaithukla se jinda, aphek ri kakhuirā mihaira da hiya. Ningshihaira. Chieina ithum hi, aja hi, ungshungda khalei hi, ringphālāka. Ila rākazang hi khare sāsālala ringphai. Kala ina rākazang hili, Somdalwui mimang maningla aja Tangkhul shanao katongkha, arui kaphar kapang pang tong hili rāzangserlaga, athā khamathā thā kachungkha kashok kahaiya Tangkhulli, nathumli ningyāng ngai. Iwui vang kala khamahai atam sai. I Guwahati li kārā chieina, Guwahati li kārā chieina, iwui ticket chi khung khavāwui kakser haida, ina iwui phone li haikahai chiva thāda sholaga, thāda khanganaimeida yanglaga, thāda yanglaga, yanghaplaga thākahai. Ivāna yanghap kaji chi, Imphalwui eina Guwahati paikāki kajipāwui timing mayangla, Imphal, Guwahatiwui eina Imphal paiungki kajiwui timing pā chili fit da yanglaga, pung 10:30 da pamkhai. Ishāvā nang thongshong, zatulu, thakmeida tāulu, tāulu da ili ang eina mathot jina. Chithākha ina, pet wui eina thuikharar shok chi, paimimana. Iwui timing nathum khi theida? Napa zatulu thākha? Da ina kakhararna. Ishāvānala chang mathotlui, thālala ina matheimina. Timing chi ina theiserra, ina theiserra. Ara iwui pung 10:30wui timing chili nangkhavai vang lāk tākahai. Tā chieina Jam Hall, Imphalwui Jam Hall tākashung khikha kasā chili atam hi kha huikahai. Airport li tāzanglaga, tāzangshida ila huihaira kaji theikahai, theipava. Chieina ila pai zangla security pāla chi hi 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 da hānglaga ngasam zangkahai. Ngasam zanghailaga chiwui chili ticket khuira da queue lila vānganing haira, otla thāda haida laga vānganinglaga thāda ngarai, ngarai, ngarai laga, iwui chi khasang chieina iwui pā hi atam kha huihaida, khashikhamei counter pā chili phat atang luilaga, iwui hi, kathā ot hi, zathaoki kaja arui hi da chieina chili ashu staff pā china, "Oh, very sorry, chang, nawui flight hi paihaira." Wukha khanang, ara, chili airport, i airport eina kashokla mashokngaithu jina ara. Pamzanglaga, pamzanglaga ishāvā tui phaningung pam. Ara ina yonkahai da hi. Chieina ara ina yonhaida, chi wukha khanangnala pamlaga, ina wukha khanangva. Ara, ina Guwahatiwui eina, Imphal to Guwahati, lupā thing khani mangmei paikāi. Hi makhanangwui, wukha khanang chi kapai. Kha ili Varivarāna, flight makhanang chieina hakmeikhar chi phaningsak chi. Ina airport li pam phat zanghailaga, iya, Guwahati hi manangthu chi. I khi khaorukla akhama meeting da. Ina thāda pamlaga, pam chi, ili ningli, thāda, horchamri, kha kaprālaga. Nawui Guwahati kakāwui flight makhanang hi, hiyākha sifaka. Nana Vareshi sālaga, rapture, shitkasangbingli kasui kakā chili, nali mazangshi kayākha wukhanangra khala. Chi rang chi. Iya, wukha khanang chi, ina Tangkhulnaobingli phaningvai. Hikathā hi kachungkha hithā shoklapai da. Da chieina iva chithālaga, i POC shanglaga mathang mathang, bus shok tongkhuilaga khi sāra chiva. Iwui chili program hi, inava iwui hi miss sāhaira, nguihaira, yonhaira, da phaningsā jina. Kha, Varivarāwui program li, shang kaji POC li, Tangkhulnao shanaokha, agato thihaida shimkhur, mirinli bus matongrang kaji, ngayā shong Guwahati li amang zatki kaji avā avāna, ning sip kasā tekmateilaga, chihoki kaji chi, ticket, flight ticket la aman thing tharāda shini sāsāhaoda khutak chili makāpaimada, bus chili tanla amang eina mazattheila mazā, avā avāwui malung kharing tekmateila mazā, chieina ili yanglaga, na a maningla da rā chi, ana i rākatheiwui malung ringkaphā chi, chieina chipā chili, ina hokhuilaga, ai, khim tham, khim tham, i ning soka sāda, i ning soka. Ngasoka chieina avā avāli ana phone sāung. Sāunglaga i aling sodalei, chieina i ringphālāk zatdalei da hāng. Chieina ina ashāvāva chili phone sālaga ina, "Nanaomayara, iwui pāngli zanghaira." Chieina, "Iya, aja nawui flight miss kasā hi inaoli thānkhavaina, ringphānai," da hāng. Eina, "No, no, no. Ina flight miss kasā hi nashinaoli thānkhavai maningne. Nashinaoli thānkhavai i flight miss sākahaina." Da, Varivarāwui program yangda sāra jinava. Chang, ara ishiwui subject hi mathang mathang haophokki kaji tarākha lei jina aja hi. Chieina, athang ili, i hili makarang, i hili kashi kharā kapam zing shunshong chi ili kashong tuili hāngchiphun dalei te. Athang aphungwui shanao chi khipā hoi? Aming. Ha? Hai, aliva ina nganao kajine. A, o chokre. Kha aremali, chang a hi. Mangkhamei thingshai da. Yarui mangāli mic camera khuilaga recording khuichap da khaleili. Akhara lang nagi na khama. Laga hili yarui mangāli. Pakmili i phone sāchinge. Akharana shāshi thingshai marao. Yaronnaobingli phone sākapam hi, da chang. Aremeina, da khalemeina thing hangphangā shāki da hi. Chieina ishi Tangkhulnao, ishi Tangkhul shanaobing hi, i kali athira chang, kali ringra kaji hi matheini o hi, chang. Thāda lumlāngna da khongsamphāla, akhamang phiphi niyaki da chi. Machuk vāplungki, makhamachuk saikora hi, jidala chi. Chiwuivang dala mamachukla ot kasā saikora hiya, kula shire ji. Ya, ina mangmala, ngalā shokshap tare laga asā malingting tare laga, napaili tarākon yek zatlaga, hili tarākon khayek dala, asā maling dala hao mo. Akhama shimpan rampan aram tamda zingkum 25 or 30 wui thili, awui zingkum chiwui eina ot kasā china rarnai da ara ahui chili khare laga ahui tai chalan ngapam chili tarākon hili yekhai kasā chi. After 20 years li tarākon hili tai kasā chi matheimala. Tarākon phar avu akui mai mali laga napaili khayek chi. Yonta rākasā. O sāsā laga nao chapao da, ngashiman kata phone khangkak ja nao pa lei. Khipāshi naona tarākon ne, chang mangruk la. Hāngngai pava, ngalālaga sāngai masāpaimane. Akhama i avung sāra i, hiwui hiwui ta ungkhui tingda i anaoli kathāra kajiwui, khikha machukvāki te, mamachuklākla, thāda iwui khushi rāshi Bombayli pamei, Delhili pamei, ta awui yekhangai yekda, hokthāngngai hokthāngki kasālaga, akhama avu sālaga chili, Kathāngchinki ji, anaongalāvali, anaomayarali hili, ngalālakhava, akashan figure taida hili, tarākon hili, pat ko hāngnao yek. Laga, kathāngchinra jida. Avungrāla chi pamdala. Ina khang, mayarnaola chang. Yaron dala laga pāngthei, asā shire kachuplaga hili, phara phara yeksanglaga phone kashi. Chang, apāng kakā kala masangkhangai, manngai uda. Ukhrulli zatla apāng kasisinglaga kathir zat kaji. Kathālala manngai ula. Chang kathir zat ji. Yaron dala laga pāngthei hiri hiri chili phara phara yeksangla kakao yekhangai yekla zatlaga. Akhama Tangkhul shimlak khu kachung maningla. Chieina chili, ya, ishiwui hi mi mapaithura, chieina ojā na ticket kha zanghaolu. Ticket lottery einala sāda khalei te, mi kaikhava. Masāngaila kathā lottery system la te hin. Chieina ali ungta haida. Ali ticket appoint sālaga next Sunday li ka, chieina pro pa kazatli. Pāngthei pharmai eina ashee chi. Ma. Kalo khan la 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 je. Church member bing dong ka. Nava Jesu Christ va ashee khayao, ashee asā khayao, pāngthei pharmai yao je, khipāna sāngai khuida. Taji, ithumwui ot ngarodi hāngkhararla, jang, mamachukla, akhama ithum hi avāva sākahai atam church li ot ungsāki, khuli ot ungsāki, society li ot ungsāki, shanaola mayarnaola, mamachuklākla sāphākahai chi china ji. Chieina mamachukla ot kasā saikora hi, akhama regret sāki te. Chieina arui chi ina khama mathi hung phangāshaira are mali ya. Tangkhul shanao. Makhamachuk saikora hi. Ngalā khu atang ili Somdalwui women chairperson na, chairperson nimla, chi, ya? Ili hi khami pa je. Awui chānhan chāsi khipāna Somdal ngalā makhuingaira khala. Khuihaolu, khuihaolu chi hi, tarākha hāngkahaina. Kha inala mai khuihaora. Dala phaning phalunga. Kha, ina chieina ngalānaobingli ina hāngching ching. Ithumna Khristawui luiramli ot sāthuihaokida, kachika ot mangā chi thāda shong thuikahai atam tharan, atam chi phat thuikahai matheila, kapai khung tharan, kha khangarok thāda, atam chi thāda, thei chieina, chi mai. Chieina chithākahai atam tharan ithum, ina ngalānaobingli hāngte. Oh, ara chipa je kha ungtaki sāli ara chipa je kharchan asā phara ta. Hithāda meeting si. Chieina, oh, meeting khali vālaga conference li vālaga ngalānao chi kha kazāda ara chipa je rāshi khalei te, ta kha hi, ta ngahānkhui shini, ta. Kha ngalānao nashi khikhu je kha, "Oh, uncle ishi ta Somte." Ngaphi sāngai ti. Mina va ngalā hui ke ju step khuiwui je kha uncle hopam tal. Ha? Hi, ungshok rulak jin da hi. Chieina ngalānao runu, ya ngalā, mayarnao runu, mafuthuirang chi, ngalā makhuirang chi, chi te, rar sālala, aunty, uncle mahopailakna. Hi, Tangkhul hi phaptā chi ko, mingpho hi ara matākha, ron rāki chi lei te. Ithumna ngasan sāzathaida, ina kha, thāda lumlaowui tui mang, thāda tui pam chieina, naoshinao kateonaona ina Ukhrulli kachiva, ili, ameila maho, khikhala maholākla ili yangrālaga, "Nao ko," jin se. Ya, nai shanao shi ya le ji ya. Ta hi, mingpho hi jang. Horan makathei. Hila khamtei te hi, ithumwui culture ngashan ni sākazat te hi. Horan amei am hokran, avā kato, avā khara hokran, jang. Hokran, thāda hila phaptā ri te chi. Join pham tam da, ishi hi, Tangkhul preinaona, nathum khi kachipakla hāngmaron nunchu association hila. Phamdalala TC li shang Ukhrulli TC li Proho shongho pamjin shi preinaote. Ya, ojā. TC li sir hoki jila teonaiye, ojā hoki jila Tangkhul Tangkhul ojā mangaire te hi teonaida, TC li shang Proho shongho te. Te khang hila ming he.